Pules liatas neu Uisneno natuin hit koten anbi kanal YouTube YKB GKI TV Uab Meto henati atnen A'an Knino. Nahunun henati atnen A'an, alakit onen. Pules ko Usi natuin bi tabu i, hai mitulu hai nekam henati amnen Ho a'am. Tuntakun kai na'ko tabu i tala nabal-bal. Amin. Ama ena oli tata bi manekan Usif Yesus, A'an Knino tabu i itnen in nakan nak: Mufnekan ho be'it neu Uisneno. Mabeti anbi Mazmur nakan 147 ela 1 talantia ela 11. Ma an topus neu kit mabeti anbi in ela 10 nok in ela 11. In hanan nak: In kan loim fa atoin a'olet. Ma in amsa kan loim fa atoni le anhaek na'ki neu in haen. Amu Uisneno anloim atoni le natulu in nekan neu Uisneno, okete in anmoin natuin Uisneno in lomin. Ama ena oli tata, kalu hit itnonton film, anmui film, kalu film perang, hit itloim henati tnonton natuin itkius atoni-atoni abe'it, atoin ma'tane, le sin aton anbi ale kanan bae. Lasi le i, eut ma naton kit nak hit mansian atlomi ha atoni-atoni le abe'it. Es nane fe' atoni abe'it hit itpules. Dan mansian ai atoni le i in namokon ai in nanaebon natuin in be'in. Bi tabu i na' Mazmur Daud anfenekit henati tfanion ana-ana neu Uisneno. Kais andalkan hiti be'ik, mes hit so andalkan Uisneno. Okete Uisneno es amfe kit be'it ma ma'tane henati tanaoba ale kanan mepu banit, henati moe ale kanan lasi anbi hiti monik neno-neno. Bi nane na' Daud fenekit henati tfanion ana-ana neu Uisneno. Kais atnikan henati tatulu hiti be'it, tatulu hit ma'tanek neu Uisneno, henati Uisneno es amfe kit be'it ma ma'tane. Ai Uisneno es am tuntau kit anbi ale kanan hit mepu banit ma hit monit neno-neno. A'an Knino antunikit on le nane. Nahunun alakit onen. Syukur Usi natuin hai mnen milali Ho a'am nok alekot. Muokan kai bi tabu i talantia nabal. Amin. Kais atnikan henati at like ma subscribe.